Ю-нянь утялтон ужъёс шаерамы берло зоръёсын сэрен гинэ ӧз ӝегатске. Гужем кезьыт улэмен юос бер вуизы. Соосты аран-кутсан но бергес кутскиз. Алнаш ёросын зоръёс дорозь 80 процентлэсь ятыр юоссэс утялтӥзы. Кыкез гурт возёсъёс йылпумъяны но вуттӥзы. Мукетъёсызлы куазь ӧз сёты ни. Секытэн мар луиз, куинь комбайн всего милям, 700 гектар вот нагрузка туж бадӟымгес. Милям то малпанъёсмы вал, ми зерноез плющить кариськом, что вазьгес потаны кык арнялы. Собере тӥни уже со, всё ж таки выль комбайнъёс, акросъёс, со семиметровый. И думаем, справиться кариськом, но вот чуть-чуть не угадали, как раз вот ньыль комбайн ке луысал, бертэмын луысал, но али 300 гектар кылемын ай. Зоръёс дугдӥзы ке но, гурт техника бусые шуак потыны ӧз быгаты на, музъемлэсь шупектэмзэ витёно луиз. Толон бадьлан кык-куинь хозяйство потаз вал, комбайнъёс кутсан потаз вал, но кутсамзы йылась. Кызьы ке шуод, вандымез луэ, калтэ, и соин берен пыриз. Сэре кутсамъёс но туж котэсь, 25 процентъёс влажностез вал, кызэсын но югдур секытгес луиз, кык пол но, куинь пол но поттоно луиз, бергатоно луиз ю-тысез. Аран-кутсан ужъёс йылпумъяськемын ӧвӧл ке но, ю-тысь миым сярысь тросгес люкаськиз ни. Ю-няньзы угось удалтэмын, гектарлы быдэ шорлыдын 25 центнерлэсь ятырен ю-тысь басьто. Шумпотонэн артэ со сюлмаськонъёс но вайиз. Если хозяйствоослэн, бадӟым СПК-ослэн, шуиськом, сельскохозяйственной предприятиослэн ещё вань ай складской помещениосы, вань кытчы тырыны, но фермерской хозяйствоослэн тросэзлэн таӵе ю-тысь возён складъёссы трос ӧвӧл. Соин ик соос туннэ, шуо, кытчы ке но утчало инты, но практически сдавать карыны тоже нокытчыгес ик. Юос удалтэмен, солы дунъёс но шуак усизы, шуо гуртоос. Кинлэн ю-тысь возён интыез ӧвӧл, дунтэм вузано луо. Нош куазь гуртоослэсь сюлмаськонъёссэс шӧдӥз шуыны луоз. Матысь дыре шундыё но кӧс возиськоз. Гуртоослэн быдэстоно ужъёссы трос на. Ю-нянь аран-кутсан, пудолы чаклам культураоссэс утялтон, кын улэ гырон но кизён. Ваньмыз со огдыре быдэсъяськоз. Алнашъёс ужъёссэс арня куспын йылпумъяны чаклало. Александр Бекузин, Юргис Алексеев, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал.